Hello guys, welcome back my Rabindra YouTube channel. Nanglitum kelang longver, non abangke nanglitum aphan paklang ponji neli ning kehang lake neli jongjung kabonai pon mate neli jongjung kabonai pon, neli jongjung kematha pen keklem pon labangso technical mate ke mechanical laso ahormu neli isi pangkha kabonai do lapen fan kabonai do. La lang motor pen pachiju labangso video abang sitame pini bai paklang pon lasi lang-ik tha, nanglitum dorkar do tahai lapen gini sitame unang ginang than pon iji lapen kethek ason an ginang than paklang pon ponji. Lasi don marli tangte guys, lang cholo, lasi nanglitum lang no check bejut non abangke a video le starting ke lo nang. La neli bon check po, la bon check te koson atum jo ajul ketan chong jo starting bele neli non abang neli bon check lo, bon check lo non abang. Bon check na jo keham de, so dia don marli. Survive di sampai guna di. Labangke nut logai lo, nut lo. Labangke dashboard tight helo. Labang jasemet abangke labangke lang motor a machine abang. Lang motor malo. La pangkha abang lagi. Dia fan. Fan tadi paklang pon hal so fan along. Anu relo don marli. Ya, vlog abang sangga de. Abangke nelitum chitu nangkok ye pot starting si. Labangke kebonai abangke di la neli lake mechanical atum nangji, nang short abangke. Vai vai don marli, pini bai lang cholo lasi bilek bilek location mate bilek bilek le than thu nang. So guys, tangte non next nanglang don marli yo. Pangkha abang lason lo lake lang motor ya machine lo. Current logai lo dak ekta, dak ekta. Anparke la pangkha lasonsi bonai lo. Ajul tan pik lo la ke logai abang dak logai lo. Ajul la an ketan lo la. Chuna japlap japlap non neli paklang pon de ha. Starting lo don marli yo. Yo, check lo le. Yo. Don marli yo, jo ajul lang de yo don marli yo. Ajul tan pik an jo ajul lang jo. Jap le ple dan le yo. Yo. Ajul ketan soli. Komane labangke asau danger hoi. Komane atum berita mela hom duni kinang sot ketan neli jongjung si non kabonai. Nanglitum aphan paklang pon lasi. Laso aphuthak sitame nanglitum like pon le yo. Pangkha si logai. So pangkha, ladak pangkha. Fan thepo pangkha, mane ladak pangkha si neli en det lo. Na pangkha pensi logai la kujong si repairing nanglang pe ladak ta jo motor dolang. Sonsi jo mudak sa parts kepi la lo la lang motor ano kono. Lahai dak sa son mung dolap jo kadokave ta. Jo ladak ta lahai ta repairing nanglang dopik lang jo. Lahai ta. Sob fan repairing nangji side te lo. Lapen ladak ta dolang jo, ladak ta lata repairing nangpo, lata bitan nang. Lason thaksi mane neliphan mane bonai nangji po, dopik lahai abang neli ke ata machine, lahai lo hui lo jo. Athe neli line akam ta klem lapen machine kabonai, lang motor lahai ta neli. Mane jongsi fan henodak, komane jongsi lang motor henodak, komane jongsi inverter fitting ji, komane jongsi current henodak, pulotangte neliphan contact sitame nanglitum long-ikji, athe mane neli lahai akam ta klemdet mati. Athe neli laso akam charli abangke Guwahati rongsopi si neli charli lo lapen ke adak pensi neli nang charli bom vang bom pensi non neli dak vanglo lasi labangso. Nonsi nanglitum nang contact ji putangte neli contact number dak bipon kokpo, laso adim non bipon kokpo lasi nanglitum nang humri tame. Lasi guys, non abangke lang cholo tangte ladak bai ni hem lo, nang kado ta chinilo, lasi neli vlog channel jongsi lang ning sam-o pulotangte nanglitum subscribe non lapen ke bell icon sitame bell iknon lapen ke latum share tha lapen bang tangte subscribe non lapen ke ilitum ko-an ma chethan pon bomlo nang don marli. Tangte pini a vlogs abang lang cholo, mo next nanglang thu non, non abangke hala jitu non next abangke ame kave atum aphan jo labangso abang paklang damji aphan kedamji ta dolang. Lasi nanglitum labangso vlogs nang tame pini an nanglang non nang indo ko apotsi nanglitum nanglang bom non. Lasi non abangke tangte pini a vlogs abang lang cholo, mo next chetong thu nang, never give up, lasi non abangke lang cholo don marli, bye bye.